Boozhoo nindinawemaaganag. Gaawiin aapiji ninitaa-anishinaabemosii. Ninga-gojitoon ji-anishinaabemoyaan. Greg nindizhinikaaz zhaaganaashiimo. Niagara Falls niin nindoonjii. MNR nindanokii. Ode'iminan dibiki-giizis o'apii ningii-tibishkaam, ningii-ondaadiz. 52 endaso-biboonagiz. Yvonne izhinikaazo nimaamaa. Charlie izhinikaazo nindede. Nimino-ayaa. Niminwendam eyaayaan omaa noongom. Mino-giizhigad agwajiing noongom. Gaawiin zoogiponsinoon agwajiing noongom. Niminwendam wiisiniyaan idash miigaazoyaan. Niminwendam gikinoo'amaagooyaan ji-ninitaa-anishinaabemoyaan. Miigwech bizindawiyeg.